अज्जै दी लोक कत्था ऐ खिरड़ू पक्खरू, जिसी लिखे दा ऐ ध्यान सिंह होरें। जिस कताबा अʼऊं इसी पढ़ा करना, इस कताब दा नांऽ ऐ डोगरी लोक कत्थां, चल मेरी ढोलकी टमका टूं। इक बारी दी गल्ल ऐ जे कुसै राजे दी रानी उप्पर कोई पक्खरू बिट्ठी गेआ। रानी गी एह् नैश लग्गा ते उʼनें पक्खरुएं दी शकैत राजे अग्गें लाई। जिसलै शकैत दा कोई खास असर राजे उप्पर होंदा नेईं दिक्खेआ तां उसनै झिक्की मंजी लेई लैती ते राजे दे पुच्छने पर उस मंग कीती जे ओह् सारे पक्खरुएं गी मारी मकाऽ, तां ओह् ठीक होई सकदी ऐ। राजे ने सारे पक्खरुएं गी सनेहा भेजेआ जे ओह् ओह्दी सभा च हाजर होन। तां सारे पक्खरू हुक्में बद्धे हाजर होई गे। राजा बी बेही गेआ। राजा अजें अपना फैसला सनान गै लग्गा जे खिरड़ू उड्डरी आइयै बैठा। राजे ने पुच्छेआ, "तू चिर की लाया? कुत्थै हा तू?" खिरड़ू पक्खरू परता दिंदे अर्ज करन लग्गा जे, "महाराज, में बी कुतै मुंसफी उप्पर गेदा हा, की जे अʼऊं बी पक्खरुएं दा राजा आं।" राजा ने पुच्छेआ, "अज्ज तू केह् मुंसफी कीती?" तां उस आखेआ जे अज्ज इक सुआल पेश होआ जे नर मते न जां मादे? ते राजा ने पुच्छेआ, "तू केह् निर्णा दित्ता?" तां खिरड़ू आखन लग्गा, "मादे।" राजे ने पुच्छेआ, "किʼयां?" तां उसने आखेआ जे ओह् सारे लोक जेह्ड़े जनानियें दी गल्लें च आइयै जंदे न, ओह् बी मादे न। राजा एह् गल्ल सुनियै चुप्प होई गेआ ते उस सारें गी जाने दा हुक्म देई दित्ता। रानी ने जिसलै दिक्खेआ जे पक्खरू उʼआं गै डुआरियां भरियै नचदे गांदे चली गे न, तां रानी ने फिरी झिक्की मंजी लेई लैती ते अग्गें कोला ज्यादा बमार ते लाचार बनी गेई। राजे ने कारण पुच्छेआ तां उसी फिरी पैह्ले आह्ला हुक्म मिलेआ। राजे ने रानी दी खुशी लेई उʼनें पक्खरुएं गी सद्दी भेजेआ। खिरड़ू पक्खरू फ्ही चिरें पुज्जा। राजे ने उसी चिरें औने दा कारण पुच्छेआ। उसने सनाया जे अज्ज फ्ही उसी मुंसफी। राजे ने पुच्छेआ, "ओह् केह्?" तां उस परता दित्ता जे संसारै च मूंह् मते न जां झूठ। राजे ने पुच्छेआ, "तू केह् निर्णा दित्ता?" तां उस आखेआ, "झूठ।" राजे ने पुच्छेआ, "ओह् किʼयां?" तां खिरड़ू पक्खरू ने जवाब दित्ता जे अज्ज लोक मूंहां कड्ढी दी गल्ल परती दिंदे न। राजा चुप्प होई गेआ। उसने फ्ही हुक्म दित्ता जे सारे पक्खरू उड्डरी जान। पक्खरू उड्डरी गे ते रानी फ्ही बमार होई गेई। राजा दुखी होइयै बाह्र टैह्लने गी टुरी गेआ तां जे उसी इक बक्करी गी, बक्करे गी आखदे सुनेआ जे ओह् जम्मी दी टाह्ली गी नुआऽ तां जे ओह् खाई सकै। बक्करे ने उसी आखेआ जे इʼयां करने करी ओह् खूहै च डिग्गी पौग। पर बक्करी उसी गुब्बा करान लग्गी। बक्करे ने दिक्खेआ जे एह् रिहाड़ नेईं छुड़ा दी ऐ, तां उसी जोरे दी गुब्ब कराई ते आखन लग्गा जे अʼऊं कोई राजे आंगर नेईं ऐ जेह्ड़ा रानी दी गल्लें चला दा ऐ। बक्करी सिद्धी तीर होई गेई, बक्करे दे अग्गें गै चली पेई। राजा एह् सब किश दिक्खी सुनियै सोचदा रेही गेआ। राजे ने दो चार छंबड़ा तूतें दियां भन्नियां ते मैह्लें आइयै रानियै गी जतरियां ते पुच्छेआ जे हून केह् हाल ऐ। रानी छंदे मिन्नतां करन लग्गी जे मिगी हून कोई बमारी नेईं ऐ ते खीर पैरें डिग्गी पेई।